Alhamdulillah, wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Padangkaki maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk peringati salah satu peristiwa yang sangat bersejarah dalam Islam. 25 nabi dan rasul nautusu Puang Allah Ta'ala, tapi engka ciddi nabi nautusu Puang Allah Ta'ala sebagai nabi pilihan untuk diberikan khususiyah. Jadi, sitongenna iyaro nabi dan rasul masing-masing memiliki keistimewaan. Tapi nabitta yalengngi khususiyah. Sitongenna iyaro sempajangnge, Pak, Bu, natarimai nabitta, ulama, sebagian ulama makkeda oleh-oleh, hadiah. Nasaba magai, sitongenna sininna nabi yolona nabitta massempajang maneng. Nabi Isa massempajang, berarti engka mato sempajang yalengngi. Nabi Musa massempajang, Nabi Ibrahim massempajang. Makanya Nabi Zakaria itu sholat, Maryam itu sholat. Makanya sholat di dalam mihrab. Jadi, iya ko to melo mabbicara sempajang, berarti tania ibadah baru. Tania nabitta mana bawang nangka sempajang. Mappammulai Nabi Adam engka memang nasempajang. Berarti iyatu sempajangnge pakkasiwiang metta memang tona. Jadi, nabi pertama. Nasaba memang je sitongenna tongengngi nabitta adalah nabi pertama secara hakiki, tapi alena paccappureng secara lahiriah. Nasaba memang yoloi napancaji Puang Allah Ta'ala nurna nabitta. Yoloi napancaji. Nurna jolo, imonri mani ale mallahirenna nabitta napancaji. Iyanatu ampai sininna nabie massalawa maneng lokko nabitta. Magai, nasaba memang itu yang pertama diciptakan oleh Allah. Aga salawa'na nabie wettunna depa najaji ale mallahirenna nabitta, itu sebenarnya adalah hanya membaca secara umum, membaca sallallahu ala Muhammad. Bukan membaca Allahumma salli ala Muhammad, tapi makkadami sallallahu ala Muhammad. Itu bentuk fi'il madi, bentuk lampau. Magi da bentuk lampau, nasaba memang sebelum watakkale mallahirenna nabitta jaji, maka malaikat sudah bersalawat. Sehingga engka tu salawat yang fi'il mudhari, yang bentuk sekarang itu sebenarnya adalah Allahumma salli ala Muhammad. Saya lebih sering membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Magi lau pakeangngi Sayyidina, walaupun banyak yang perdebatkan, tapi ulama memang terbagi pendapatnya. Nasaba iya ko makkada bawammi Muhammad, mega tu Muhammad, engka Muhammad Yusuf, engka Muhammad Akbar, dessa kada Muhammad niga tu. Iyapo ko to makkadana Allahumma salli ala Sayyidina, manessani nabitta najello iyatu. Itulah sehingga banyak ulama tidak mau menyebut nama Nabi secara langsung tanpa memberikan salah satu penghargaan besar dengan menambah kalimat di depannya. Makkiro sitongenna. Jaji pada bami makkada ko Muhammad yanu mitu nolli, yopo kongka Sayyidinana, manessa nabitta natujukan. Jadi itu sebenarnya salah satu alasan ulama. Sininna tomatappana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Rewa kapai makkada iyaro sampajangnge pakkasiwiang mettana. Bahkan engka siddi kitta pura ubaca dan juga dijelaskan oleh gurutta, makkada iyaro sampajangnge limae ijamae makkokkoe, limae wettu. Sampajang loro, sampajang assara, sampajang mangaribi, issa sibawa subuh, sitongenna sampajang nabi maddiolo iyatu wettunna. Nasaba iyako melo iruntu okko sajarae narampe okko ri lalenna kitta'e makkada, sampajang subue Nabi Adam tu sitongenna pammula jamai, nasaba iya wettunna yaddemparang lokko lino pole ri suruga, kemudian dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan di waktu subuh itu diterima taubatnya, maka dia sujud di hadapan Allah dua kali sebagai tanda kesyukuran. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, dua rakaat sempajang sunnah subuh, sitongenna awalnya itu Nabiullah Adam alaihi salam yang telah melakukan. Iyanatu ampai nabitta wettunna Isra Mi'raj, naik dari langit pertama siruntu'i Nabi Adam, okko toni magguru nabitta. Jadi iyatu nabitta yase'na profesor naonroi. Nasaba magai, Nabi Adam ahli tanaman dan alam, tu ampai nabitta pole mani mammeraja, nakkeda iyatu karomai namo de' nipakawing. Padahal iyatu Ara'e biasa tuli napakawing mana karomana ko mabbua, mesti dikawinkan itu. Tapi setelah Isra Mi'raj, Nabi mengatakan tidak, namo de' nipakawing, karena dia sudah belajar sama Nabi Adam. Belajar kepada Nabi Yusuf, ahli bendahara, sekretaris negara. Itu kehebatan. Magguru ilmu perbintangan. Nabi Idris juga dia tempati belajar. Jadi iyatu Nabitta paddissengenna iya Nabi Isa nonroi tu ahli kedokteran. Apa iya Nabi Isa, Pak, namo tau mate napatuo to. Yopi idi dottoro'ta napamate tau tuoe. Ya, sesa ya, de' to nakko maneng gitu. Jadi itu kehebatannya. Bahkan dia bisa mengobati penyakit. Makanya Nabi itu bisa mengetahui seluk-beluk tentang penyakit hanya karena Nabiullah Isa alaihissalam yang telah mengajarkan keberkahan ilmu. Makanya, de' nipagguru Nabitta karena kekurangan, tapi Allah memberikan kelebihan sebagaimana yang telah diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya. Jaji massiddi mettui tu ko Nabitta. Nih, makanya Nabi itu ahli dalam retorika, ahli dalam peperangan, ahli dalam ilmu mantik. Itu sebenarnya tulis menulis, nasaba de'pa gaga wettu ero, dan Nabi hebat. Karena memang Nabi ketemu dengan salah satu Nabi yang ahli dalam tulis menulis. Jadi makko memang tiro, engka toci di Nabi Musa. Iyana Nabi Musa, Nabi kaminang manenna. Onro nennana Nabi Musa, namo Puang Allah Ta'ala naparotes to. Jadi, iya ku ibaca itu sejarah, dibaca dalam kitab sejarah, degaga nabi mappangewassi Puang Allah Ta'ala kecuali Nabi Musa. Naparotes Puang, wettunna ipapusa naparotes. Napodangi Puang Allah Ta'ala, "Manengka mupapusaka? Nangkaro de' witai lalengnge massu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, engka iyaro Yahudi mangillau lo Korea dengan menyebut namaku yang agung, nateppui asekku yang agung, yang sangat mulia, sehingga saya terima doanya." Tania selleng, makke Nabi Musa, manengka tau de' nassompa lokku iko mutarima doanna, nappa iya Nabimmu mupapusa, salah-salahnya itu. Itu mapprotes, itu. Manengka iyaro mutarima, na tania selleng. Bukan, de' nasompako. Napaddoako, manengka mutarima? Naiya Nabimu, manengka mupapusaka? Makkeda Puang Allah Ta'ala, utarimai nasaba nateppui asekku, namarahasia. Makanya kata tu, Allahumma anta rabbi, rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapalak miro? Hah? Ismul Azam, Ismul Azam. Itu ada banyak, tapi salah satu itu yang paling pendek. Iya ku iya tu ibaca, makkeda gurutta, tembus tu lettu langit ketujuh. Ilau dokko. Iya ko engka tau dalam keadaan mepet, labui kappala e to makappala, baca iya tu, insya Allah ada yang membantu. Walli napaturu Puang Allah Ta'ala. Itu. Tapi ko de' tapalai, sabar. Itu Ismul Azam. Jadi nama-nama Allah yang agung, kami metu tu. Dan banyak itu sebenarnya. Kemudian, iyaro Nabi Musa, iyanaro wettunna siruntu di langit keenam, kan Nabi Musa di langit keenam, tapi engkapa yase'na Nabi Ibrahim yang ahli retorika itu, yang ahli filsafat, Nabi Ibrahim. Iyanaro Nabi Musa, wettunna pole na mammeraja Nabitta, dan Nabi Musa sebenarnya itu makere-kereng, nasaba magai, naseng magai nengka anak-anak monri je tappa naliwengnga. Makkeda malaikat Jibril, wettunna mabbere selleng, bere selleng, nabali bere sellenna, makkeda, nigero, keda, inilah Muhammad, orang yang dimuliakan oleh Allah, karena dengannyalah engkau semua akan diciptakan oleh Allah, kau telah diciptakan. Makkeda tinelala Nabi Musa, anak monri nengka naliwengnga, manengka menre la yase. Itu kau, engkau mau pakkala ji. Makanya dia naik itu. Makanya di dalam kitab Al-Barzanji itu kan istilah anta nurun fauqa nurin, yang banyak di Salafi itu dikritik bahwa ini adalah kemusyrikan karena nasengi sisambung itu ayat, Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur itu. Nasengi makkeda Allah itu adalah nur. Makanya nasengi Puang Allah Ta'ala yang nur di situ, kemudian dikaitkan dengan anta nurun fauqa nurin. Nasengi Puang Allah Ta'ala, nurnya Allah itu, nurnya Muhammad di atas nur Allah, padahal tidak. Yang dimaksud di situ, anta nurun, engkau Muhammad nurnya, fauqa nurin, di atas nurnya malaikat Jibril. Nasaba de nulle Jibril liweng onronna Nabitta. Ka gangkami Sidratil Muntaha to. Langit ketujuh leppani, matterui Nabitta la yase. Jadi, iya tu tau panrita, termasuk gurutta almarhum almaghfur laki Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, siba gurutta Ki Haji Fathuddin Sukara pernah menjelaskan itu. Sebenarnya engka to cara maneng gurutta Kali Sidenreng. Makkada iya tu Nabitta natarima sempajangnge okkui alam istawa. Iyawana arasa, yase'na Sidratil Muntaha. Jaji engka onrong okku rokku itu Nabitta tarima. Tapi de naliweng lokko arasa. De nulle dapi Nabitta iya, iyawana mi nonroi. Maka itulah sehingga Nabitta tarimai sempajangnge langsung ipatama okko atinna. Ipallubu semmi mettui tama okko atinna, jadi dia menerima sholat dengan hatinya. Yopo idi, yapala mi jolo. Onrong to nakalesse-lesse ko to massempajang. Yopo Nabitta de memetto gaga naissang. Makkada memetto la ya'rifu wa la na'rifu. Makkada Sayyidina Ali, iyana massempajang Nabitta de memetto naga natanrai. Yakko meko mita Nabitta naseng mawia rupanna mapute pada tau maselang narekko melo massempajang. De memettona gaga najampai. Lo Nabi sholat. Nasaba sitembus memettoni atinna sibawa Puang Allah Ta'ala. Yako idi namo tau barassing ri setto makkada lani ro barassing ni kata apa tania to massempajang iya to. Tapi iyanaro sempajatta, iyanaro tania sempajanna Nabi ya. Iya sempajanna Nabi de memetto gaga. Makanya appatu ko tasawufu e, kayaseng as-sholati anil ghaflah, as-sholati anil yaqdah, as-sholati anil hudur, as-sholati anil ghaibah. Iya ko makkada gaffala de sisa gaga. Nappa mulai kata bere lettu mabbere sala de metto gani ngerra. Pokoknya saliwa mani peringat Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ko nero taro sandala, sandala baru aku naro kong kala tadi Muhammad Rasul. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ala wala mugi arona gonci motoro ya menaro ko dewa. Makkomiro istilahnya gaflah. Ya makkada apa siti Allahu Akbar naroko tapi makkada tau panrita engka mi metto tau ga engka metto mi itu teppana. Makanya itu suruga kan tingkat-tingkat to. Engka tau sibawa Nabitta dengan para syuhada. Yang banyak hafalannya itu ada barisannya khusus. Kemudian yawanaro engka to orang yang dermawan itu passumbangnge tau megae waramparanna nasidakkang engka to onronna itu. Kemudian engka to onronna itu tau makanja sempajanna bawang. Makanya itu tingkatanna suruga de na pada-pada. Jaji aja mota mapadiati makkada, suruga kegai je ro ya onroi matu. Istilahnya tapakanja kibani badata. Engka lalo tau, Pak, itarima donna dalam sejarah sufi itu, itarima donna de nakkeda dessa kada suruga makkedami, dessa kada neraka nomoro siaga na ro nonroi ka matu Puang Allah Ta'ala taro. Apa naissengi de sisa ga decenna. Jaji makkedai dessa kada neraka nomoro siaga na ro ya onroi matu. Ejo terriro millau do, eh Puang. Iya ko makkui salaku na neraka nomoro siaga na monroi taro. Iyamiro paccicang inanu. Tapi karena kerendahan hatinya pada saat itu, Allah terima tobatnya. Inatu nakkeda tau panrite, engka tu kalimat membuat rahmat dan kasih sayang Allah itu turun. Apa iya kene makkeda suruga nomoro siaga ro matu onroi, berarti tau takabboro na iyatu. Tau maborrona, apa makkeda wa suruga na onroi matu. Tapi makkeda dessa kada neraka nomoro siaga na onroi, artinya orang ini sangat merendahkan diri di hadapan Allah. Naissang alena makkeda ina makunro aja iya. Sehingga Allah mengangkat derajatnya. Iyanatu ampai engka tau panrita berdoa kadangkala begitu menghinakan diri. Idi mi Puang onronna pammasewe, idi mi onronna barakka, saya adalah hamba yang lemah, saya adalah hamba. Begitu, engka tau tu metau tu paddoangeng makor. Banyak yang menyusun doa-doa seperti itu. Anta waliyu, bettuanna tasuba gare. Istilahnya imam juga itu bisa. Karena saya punya seorang ulama itu kalau dia berdoa selalu begitu. Iyana atammu kaminang malemma, iyana atammu kaminang pattakalupang, sininna pakkasiwekku deje gaga sukku idi minonroi ku sukku. Itu yang paling bagus itu. Melemahkan diri di hadapan Allah, merendahkan diri. Iyanatu nakkeda, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Niga missengi alena, iya missengi puanna. Bettuanna ko nangga alena malemma, berarti Allah yang Maha Kuasa. Itu salah satu cara berdoa. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Jadi, iyonna sempajangnge, tapi kayaro sempajangnge, Pak Bu, pakkakasa'ni metto, alatni metto. Sininna nabie ko meloi sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala, sempajang, kecuali Nabi Musa. Makanya Nabi Musa itu wa huwa qaim, asenna, wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa itu mabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Pekko batena mabbicara, wallahu a'lam. Degaga misseng kada saddanna ga Puang ero nangkalinga maka, wallahu a'lam. Tidak ada yang membahas ulama itu. Sampai hari ini saya selalu mencari bagaimana Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah tanpa melalui malaikat, wallahu a'lam. Iyatoro keistimewaanna. Jadi, iya mana tu nabbicara langsung Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, mameraja mani. Makanya itu at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, kan itu bere sellenna Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian ibali, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kemudian makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu sebenarnya. Makanya itu ko tahiyyae usahakan kita pisai, aja tapasisambung ero. At-tahiyyatul mubarakatuh, salatu, salam, salam, salam. Aja tapasisambungi. Mestinya itu ada sakta. Nasaba itu dialognya Nabi dengan Allah. Tapi rewa kajolo cede. Engka nengka gurutta Kali Sidenreng naitanai. Makkada, "Puang, de wassempajang apa de wissengi bacana." Makkedai gurutta Kali Sidenreng, "Bacaga de muissengi?" Nasa bacana sempajangnge, nasawa, "Makunru tongako tu ko baca sempaja de muissengi?" Apa iya tu bacana sempajangnge wajie limami. Limami baca waji tu ko sempajangnge. Nomoro siddi Allahu Akbar, nomoro dua Fatihah, nomoro tellu salawa, nomoro eppa syahada, nomoro lima bere selleng. Iyami tu waji. Iya muapalani iya tu lima assempajang. Apa muapalani bacana? Engka tau de napala iya. Allahu Akbar, tau kunru tongako de bisa baca. Yang kedua Fatihah maladda pa. Rata-rata iya Fatihae pammulangi pagguruangengngi nanae. Padahal sitongenna iyako bunga meloi pabbicara nanae, iya tu jolo la ilaha illallah. Iya tu jolo tapagguruangngi atau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usahakan ije na kalima pammulanna nanae ko mabbicara tappa la ilaha illallah napau jolo, iya wamoro jolo. Iyako tadondo, iya ana'ta namammula nami mabbicara kadaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," sekaligus kita bersikir magai. Engka haddese'na Nabitta, nigi-nigi tau pammulang adanna, napoadai la ilaha illallah, paccappureng kalima'na la ilaha illallah, namo siratu tau tuo, de' toni akkutanang amala, langsung ipatama suruga. Itu barakka. Iyo pui di mama, tata, iya miro. Tekkelo mabbarakka itu. Itu jadi coba kere. Jadi liammi matoi. Ya, makanya dari dulu itu, itu dulu diajarkan. Makanya sitongenna, ya iya tu sempajangnge, Pak, de' nagaga baca cau gampang itu lima itu kan lima mi tu. Allahu Akbar takbiratul ihram. Seluruh gerakan itu Allahu Akbar, kecuali ceddi, sami Allahu liman hamidah. Itu pun berubah gara-gara Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kemudian yang kedua, Fatihah wajib. Kemudian yang ketiga, salawat. Kemudian syahadat. Kemudian bere selleng. Kaya tu tahiyya, iyami tu wajib dua, salawat mi siba syahadat. Engka mi yaseng salawat Ibrahimiyah, iyana tu pake kama sallaita. Padahal namo makkeda bami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Assatoni. Bere sellengnge to, "Assalamualaikum warahmatullah." Ko sempajang parellu jama. Sempajang seperti ini, kalau sholat jenazah itu ditambah wabarakatuh. Kalau di Muhammadiyah itu berbeda. Assalamualaikum warahmatullahi jolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nappa assalamualaikum warahmatullahi ke kiri. Jadi, cidi natari wabarakatuh, cidi gangka bami warahmatullah. Kalau di Muhammadiyah itu. Kalau kita di NU itu karena berdasarkan hadis Nabi, kita pakai juga mengatakan bahwa nanti sholat jenazah baru ditambahi wabarakatuh. Selain sholat jenazah hanya assalamualaikum warahmatullah. Gangka mia. Jadi, iyami ko sempajang to mate nitambai wabarakatuh. Tapi kadangkala ini paterru mana tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu tidak masalah, cuma yang lebih utama adalah tidak menggunakan wabarakatuh. Kalau kita di Nahdiyin. Karena itu berdasarkan kajian para ulama kita. Nasaba iyatu perjalananna sitongenna di tau panritata, termasuk gurutta Saada, almarhum almaghfurlah. Para ulama-ulama kita yang belajar sama gurutta Kiai Asati itu sebenarnya itu rentetannya tembus ke Nabi. Jadi, iyatu ampai mega tu tau makkokoae nasappara lalang makkeda, "Jangan belajar kepada ulama, kembali kepada Rasulullah." Tapi, iya ko pauwi haddesa, napau matu tau panritana, nasang disahihkan oleh Syekh Albani. Maji nengka mupau mupa tau panrita, na musuro mi rewa lokko Nabita, langsung manu lokko Nabita, aja lupa kiangi Syekh Albani, kenro mi magguru. Kade gaga. Makanya itu keliru. Banyak sekali saya akhir-akhir ini membeli banyak buku-buku tentang masalah ini, Salafi Wahabi itu luar biasa, Pak. Kebohongan-kebohongannya banyak sekali. Makanya hati-hati ki. Iya mau kanjak na di Sengkang karena masih ada As'adiyah yang membendung. Aja na tamelo kajili-jili. Sappa-sappa alira baru tu lo kacenga-cenga nangka tu gurutta mappulo taunni mappagguru siaga eganna tau panrita mancaji walli na pagguru gurutta maga mana den rulle maccorian. Itu kuncinya. Iya ko engka makkada engka ji alira bahaja bawanna gurutta mi asada waccori. Selesai. Engka tu tuntunanna. Makanya sebenarnya di As'adiyah itu memang harus berusaha untuk mengambil satu kitab, buat silsilah, kemudian yang kedua amaliyah. Bikin amaliyah itu khusus. Jadi mappamulai wirid sesudah salat, amaliyah-amaliyahnya mesti ditulis itu. Magai, lama kelamaan anak tamatu teddeng, leppa okko. Ketika dia tidak punya kitab khusus. Kenapa ada manakib? Manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, manakibnya para ulama-ulama itu magai supaya kita tahu bahwa ini amaliyah-amaliyahnya. Mesti juga memang gurutta itu disimpan manakibnya. Istilahnya zikir-zikirnya itu mesti engka mengambil satu langkah itu, utamanya yang kuliah di As'adiyah, di penelitiannya mestinya mengambil itu. Aja na mabela jolo matteliti, cukup ini amaliyahnya gurutta perlu dianukan supaya napahami pe masyarakat. Pa engka metto tau purana mabbere selleng lupa na masuk. Kamemang topa, iya sandalana mangolo saliweng memanni. Anak kaji tau mitau ladde monro masigi. Tuli monro mi saliweng celleng, de na mettama. Itu engka kata makkoro, mau sampai jasuna de to namai jam. Iya banna ro waji, tapi ya tidak masalah. To sukkuru na koloni masigi. Daripada tuli monro bolana magganggu, de to nalo masigi. Nah, ini jadi masalah. Makanya sukkuruki, masigi apalagi dibangun lagi dalam lantai dua. Mudah-mudahan itu bisa dirampungkan oleh panitia. Tapi insya Allah engka tu dalle. Banyak tawakal dan banyak berdoa. Puang Allah Ta'ala matu tu paccenni dalle. Dena loki gatu, Pak. Insya Allah keberkahan. Aja tapaturan. Kayaknya memang ko masigi mesti selalu dibangun. Tabangungi matteru, selama masih ada yang bisa dibangun, tabangun. Aja taponro yero saldona masigi, lebih baik berutang. Pakkinreng. Cuma saya selalu ingatkan, iya kanja'na ko nuta nasaba engka anak yatim, ada yang berhak menerima zakat. Jadi, iya ridi ko mabbereki na sekke, mesti memang sebenarnya ditulis zakat. Kemudian, saya kemarin sampaikan di masjid di sebelah, makkeda iya memang toje tu sitongenna saldona masigi, ko meloki aman betul itu ada tiga, saldo zakat, saldo pembangunan, dan saldo pembinaan umat. Itu baru sehat betul. Jadi, iya ko engka tau mabbere sekke, mesti bunyi zakat. Jadi, iya kopi saldo, makkeda saldo zakat masjid kita sekian juta, saldo pembangunan sekian. Apa iyaro sekke sitongenna deno dipake mabbangung untuk masjid. Mesti hanya diberikan kepada para mujahid itu. Kemudian para anak yatim itu bisa berhak menerima. Itu kanja'na, ipisah kami men. Kemudian pembinaan umat, iyanaro yalengi imam dan pegawai syara, dan juga diberikan kepada penceramah. Pa idi ustaz e, mesa tokki jele peppe matu. Pa maega mettokkan naki. Maega, Pak. Anak yatimna massumbang, taddosa berupiah napatama ko cilengengngi, melo mita masiginna makanja, melo mita masiginna jaji. Sennang ka ustaz e maccerama, pareang pallokangngi, nappa nalia baso ustaz e mancaji masalah. To, naliangi oto ustaz e kan dipengeliweran anak yatim. Dosa berupiah demi melihat masjid bagus. Tapi pareang pallokangngi ustaz e, kemudian dia belikan mobil. Makanan pokok dijadikan sebagai hanya tambahan. Ina tu ampai mega gurutta dari masjid itu dia larikan ke pondok. Jadi, nang kampallo pole masigi e, napatamakko mi pondokna, de nalai untuk keluargana. Itu di Jawa banyak begitu. Tapi mega to ustaz wita nappai talipongi makkutana memang ampello. Ya, wallahu alam, de bisa ero. Ini juga jadi masalah. Jadi saya tidak kritisi itu karena mungkin dia punya anak yatim atau apa, wallahu alam. Jadi, tapi itu harus kita memang hati-hati. Jadi sekarang lebih banyak maka toi ke mako apa e preman berjubah. Iya. Tukang fitnah berjubah. Yasengnge tukang fitnah berjubah, massarubang, tapi lebih banyak memfitnah orang. Itu juga bahaya. Hati-hati. Banyak di Facebook itu, di media sosial. Hati-hati, maccarama. Ini yang harus kita antisipasi. Kanyona alena tau malebbita, Bapak anggota DPRD, aga napodangngi. Hati-hati dengan Facebook. Hati-hati. Apalagi di bulan Rajab itu, wah, makkeda. Siapa yang berpuasa 1 Rajab, sama berpuasa 100 tahun. Siapa yang berpuasa 2 Rajab, sama dengan berpuasa 300 tahun. Jadi, 5 ngesso memang puasa 500 tahun. Siapa yang menyampaikan informasi ini kepada sahabat yang lain, maka pahalanya 50 tahun puasa. Itu jadi, ini juga hati-hati. Baru dia mengutip bahwa dari hadis Nabi, padahal tidak. Hadis Nabi itu hanya menganjurkan kita berpuasa di bulan Rajab. Apa? Biasa Nabi kita berpuasa sama sekali tidak berbuka. Istilahnya siuleng penuh. Selama Rajab dia berpuasa. Dan suatu waktu Nabi hampir tidak berpuasa, tidak pernah berpuasa di satu bulan itu. Jadi, ko engka gaga biasa najama Nabitta, biasa nasalai, berarti itu sunnah. Yopu ko nakkennei najama matteru-teru, berarti dia wajib. Tapi karena Nabi berpuasa, kemudian di suatu tahun berikutnya Nabi tidak, berarti itu tanda makkeda sunnah. Tapi siapa yang berpuasa di bulan Rajab, maka dia mendapatkan pahala yang lebih besar. Magai, nasaba bulan haram itu lebih utama. Maknana aga? Di bulan haram, kalau kita melakukan dosa, itu pun dosanya besar. Dosanya besar. Tapi kalau kita melakukan kebaikan, maka juga pahalanya besar. Itu sisala. Makanya usahakan lali aja tamega dosa tapigau. Aga kaidana ye, engka tellukku. Dan ini jarang orang kaji sebenarnya. Makkedai Nabitta, Syahrul Rajab syahrullah. Iya uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Syahrul Sya'ban syahri, kata Nabi. Iya uleng Sya'ban, ulekku. Syahrul Ramadan syahrul ummati. Iyaro uleng Ramalang, ulenna ummakku. Iya tellu. Syahrullah, iya Rajab. Ulenna Puang Allah Ta'ala. Jaji aga ipigau ko ulenna Puang Allah Ta'ala? Perbanyak istighfar. Nasaba magai ulenna Puang Allah Ta'ala digunakan untuk ampunan. Jadi manfaatkan ini. Iyanatu ampai sitongenna ko uleng Rajab yang harus kita banyak baca istighfar. Terutama sayyidul istighfar tabaca, iyanaro tabaca tapegai, "اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت." Tapalamo? Mati di bawah. Tapala iyaro. Itu yang paling bagus kita baca. Atau ko malkadaki malampe ladde Pak Ustaz, sitongenna kanja'na ibaca iye, apa iya ku ibacai ko essoi, na tomate iya tu essoi ijamin ahli surga. Iya ku ibacai ko wenni, na tomate iya tu wenni, maka dia dijamin ahli surga. Jadi sitongenna tu kanja'na ji, namo ciceng mi baca ko essoi, ciceng ko wenni, ibaca matteru to. Iya malka matteru kan jaminan. Jaminan surga itu. Makanya itu ampai mandari ka makkeda tau kunru tonga tu, Pak, ko de natama suruga. Na makaladda ega lalang. Engka lalo pabbola yakkibua ko suruga maka gampang. 5 mi menne na jaji. Magi makkibua bola ko suruga 5 mi menne. Hotele. Ka hotele ko macawe. Siaga ukuranna. De na maloppoi. Iya ukuranna rokoi suruga 60 kamar persegi. Aga ibaca? Qul huwallahu ka 10 ko ele. Jaji ni bolata ko suruga. Tapi de tatama ko de tassempajang. Yakkibua bawang. Itu aja tu sia takkadang kana bolaku de. Iya, de mutama ko de massempajang tu. Makanya sholat itu kan sebenarnya pembuka. Walaupun engka tau tama suruga tanpa sholatnya. Nasaba engka ko hadde saito, makkeda Nabitta nigi-nigi bacai, podai, de nabaca, nini podai, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nayakini iyatu napauwe naiya napangolo ku Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta tau ise surugai. Makkeda Muas, "Namo de nassempajang?" Makkeda Nabitta, "Namo de." Jaji engka natawana de nassempajang. Ini hadis, bisa kita buka di Google itu, hadis Bukhari itu. Kalau di Muslim saya tidak dapat, hanya di Bukhari ada. Dan itu banyak periwayat hadis yang meriwayatkan. Kurang lebih 80 kitab itu membahas dalam kitab tauhid. Makkeda yang penting massahadai tauwe, nayakini itu netu napangolo, ise surugai. Demi nakkeda Nabitta langsung tama, makkedami dijamin akan masuk surga. Tapi engka hadisna Nabitta, "Siddi wettu de' muassempajang subuh, 80 taung ipacuru' ko pi naraka." Jadi meni rekeng. Nah, gettana to. Nah, kan makkoniro. Nah, nappi sempajang subuh baciceng. Apalagi ko 60, naikali ko suri monri to. Kan okki naraka ipacuru', berarti siaga kelipatanna. Sisa